Odín, itaga Asgard. Nejemej noaltepe ni Asgard, yej pox wejka ipan inín tajli. Nikeman anami nikitaj itawil totajtsin. Ni ga xoxo mili, ni ga xoxo kia. Nejemej niyolkualoj, nemakakej iga se toknimej ma yej onokan. Ijkón kijtowa inín totamachtiani weyi, wan ijkón inan. Wan inan iga nejemej niyolpakij malaj, amakualo noyolo ga inín, iga noyolo choka no, ga mayektia inín totajli wan ne toyektajli ikniwan. ¿Ix tej in tiHilda de Polaris? Jon, ¿in tej? Nej nia ntsiliti ke nej ma weyi ke nomoknin Odín. Na yej ijkón, awel ono ijkón se inón pan inín tajli. Hilda, nikijto ka tej tikmati ka inón weyi teme, inón yej kitapana ome tajli, niga wan Asgard, no yej kan weyi teme yawi mokuepati. Tej, ¿ken tikita ga nin wel xikisa ga xaj ompi kan tadoton, ga nin xikisa kan tasese? Ix atikneki ga xikpia pan moma inín tajli, xiktaksa Atena wan xiktaksa inón weyi teme. Nayá, nikijiya ga nitamaga. Nej nikita ga nij mowa san nilerelerechijto, Hilda de Polaris. Tej tia tonoti pan noma wan tia tikchiwati lo que nej nikneki.